Fállegeađggi stállu ja bohccot. Sarvis, vuorsu ja varit ledje báhcán dálveorohahkii Ávjovárrái. Ja de álge johtit davás guvlui geasseorohahkii Áisaroaivái. Giđđat lei dulvi ja máŋggaid jogaid sii šadde rasttildit. Muhtun sajiin sii besse jassageainnuid mielde jogaid rastá. Muhto go de bohte Fállejoga duohkai, de lei johka nu mearehis dulvvis, muhto liikká sii galge joga rastá. Juste dan giđa lei ges Fállegeađggi stállu huksen šalddi johkii. Dat unnimus varit han illosii ja ruohtastii šalddi ala. Gii dat lea mii čoalččuha mu šalddi alde? Ii dat leat go unna varihaš, mun lean mannamin geasseorohahkii Áisaroaivái. Dál mun boađán njuovvat du. Ale juo, stáložan, mun lean nu váibbat ja unni, vuordde dassá go vuorsu boahtá. Son lea mihá stuorit ja buoiddit go mun. Manal dalle. Makkár jalla dat lea steampumin mu šalddi alde? In mun leat jalla, lean dušše vuorsu. Dál mun gal njuovan du. Ale juo, stáložan, mun lean nu váibbat ja unni, vuordde dassá go sarvis boahtá. Son lea mihá stuorit ja buoiddit go mun. Na manal dalle. Maŋŋelaš de boahtá sarvis. Gii beallemielat dat lea gii rigere mu šalddi alde? Dat gal lea sarvisáddjá ieš. Mun lean mannamin geasseorohahkii Áisaroaivái. Dál mun gal boađán ja njuovan du. Boađe fal, vaikko mus eai leat čakčačoarvvit, de mun gal birgen dus. De doarráiga. Sarvis dearpalii ovdanjuniiguin stálu, nu ahte fierradii dan dulvejohkii. Sarvis manai čuoskku geasseorohahkii Áisaroaivái, gos deaivvadii fas vuorsuin ja varihiin.